Aka kucing kito, saing, sebelum yo nok mapuh sari tu, kito napok aka pelek doh, saing. Kito nok cerito lah hari ni, saing, sebak kato upe-upe pun takdok nok make, kito gi beli upe takdok yo nok make, saing. Yo lagu ni, saing, hari ni tu kito punyo khaba kato kucing kito mapuh. Denga sebak ore tepi umoh royak kato kito mapuh umoh yo, yo ambek kamuh siak lah, saing. Jadi sebelum pado yo nok mapuh, saing, male tu. Male tu yo gomo, kito napok lah, kito bunyi, kito napok, kito bunyi lah yo duk gomo yong yong yong, sapa ngan pagi esok tu. Apo ni, kito napok yo tu luko atah palo. Napok luko atah palo, pah tu yo duduk, ya ke ado, yo duduk, saing, royak tu. Duduk, apo ni, duduk moyok, duduk sore, duduk apo, pelek kito tengok, saing, pelek sungguh-sungguh. Pelek, lalu tu lah, saing, kito pun beli nok upe, habih lagi beli upe ni. Beli upe, boh kelik di umoh nok wi dio lah, saing. Nok wi dio, tengok kito takdok nok wi lagi, takdok jupo. Gi beli pak, kelik di umoh pak. Takdok jauh li, kito gi pak beli doh. Pernah mari. Takdok jauh li, mari tengok, sari tak jupo doh kucing. Kito duk panggil yau yau yau, takdok jupo. Lalu umoh kito habih sari mutah habih duk panggil yau yau, takdok jupo, takdok suaro yo sikit buk lah. Yo gi mano tak tahu. Pah tu, boh sapa pagi esok pulok, saing, sapa sari lah kato doh, kito beli upe ni mari, pah tu hari ni. Sapa pagi ni kito duk sari kucing lagi. Sari, biasonyo, saing, yo gi rato-rato pun yo kelik, yo kelik duk mai ke umoh mace ni, saing. Pah tu, yo kucing jate deh, pah tino pun sapa ngan beranok hok lain doh. Pakai duk, lo ni ado anok lah duo tigo eko tu, anok kucing lua, kucing lua, kucing metauk lah yo tu, yo sedio, yo jate, yo gi rato. Yo gi rato duk sari tino mace tu lah, hok ni pun beranok, yo sari tino lain pulok, saing. Ho, jadi, nok royak kato, apo ni, hari tu takdok kelik, somo-somo yo kelik sokmo. Pah tu, boh molek tengoh hari, sapa tengoh hari tu kito pun gi beli nasi di keda nasi, saing. Pah tu, ore tepi umoh lah, jire umoh lah, yo royak kato, kucing mu mapuh doh, yo kato, mapuh umoh ku. Aku kamuh siak doh. Tu. Jadi, ho, nok royak tu lah, aka yo belum mapuh tu jadi moyok, jadi moyok, jadi duduk sore, jadi pelek lah kito tengok tu. Jadi pelek, jadi tak biaso tengok aka yo mace ni, saing. Jadi duduk sore, bek tu. Mace tu lah, saing-saing ado jupo dok aka hok kucing saing-saing, atau jupo pati dok? Kucing saing-saing nok mapuh, belum pado nok mapuh sari tu. Ado aka mace mano? Hok kito jadi aka mace tu, aka supo yo duduk dio. Jadi pelek, kito ni raso pelek doh. Kucing kito jadi mace ni, saing. Pah tu, nok royak kato ni kucing, upe dio ni, saing. Kito gi beli takdok nok make lagi. Nok royak kato dio jadi nok mapuh, saing. Takdok rezeki gok yo ni, saing. Gitu nok sapa ore, saing, jadi kucing kito tu molek come lah, saing. Apo ni, lai lagi ma. Mapuh, saing. Sajo lah yo tu mapuh ni. Pah tu, ado anok yo lah duo tigo eko tu hok kucing, kucing teh hok beranok tu. Tapi nok royak tu mai duduk sini. Yo gi ambik kucing mano ho, wak gi kelik di umoh, mudoh doh kato, ore jate wak gi ambik tino duo, wak masuk dale umoh. Mudoh doh. Mace tu lah, saing. Jadi tingga anok yo ngan mok yo lah, cerito ni lah ni. Gitu lah, saing-saing mano duk sagu nok kucing tu. Buleh lah.